Nivaq' ma'l echajlichil vitz'in vatzik tu va'l u q'ii cheel tza', la ek'ultaj ma'l eq'ilam tib'ii u jejleb'al yolb'al K'uykumam Ixil. Aatz unb'ii in Xhiv Sak, in chusul tetz u kuyolb'al Ixil tu tenam K'usal. Unchee' aatz cheel saqootzaji ti' ma'l u paleb'em ti' va'l u kuyolb'al. Unchee' atil ma'l u nuk'ich tz'ib' va'l nikub'anb'e ti' u kuyolb'al, utz aatz va'l tzutz aq'el kan jatuten chaj ti' saqootzaji ab'iste q'u tz'ib' q'u'l sakub'anb'e tu u kuyolb'al. Unchee' ati ma'l u k'ujb'ab' tzii tuch' tachul 1046-87, as aatz tu u lutz ati junun q'u nuk'ich tz'ib' tetz jatva'l chit q'u yolb'al niyolb'el tu kunimla tenam Tx'ava'il Ixi'm. Utz qootzajle as aatz jatuten chaj utz atich 21 tachul q'u yolb'al tza'. Pek xamtelen vet ok va'te, unchee' aas tek cheel 22 tachul q'u yolb'al q'u'l nib'anb'el tu kunimla tenam. Junun q'u yolb'al tzutz atil ma'l inuk'ich tz'ib' ti' as saootzajili kam chit ech vib'anb'el u kuyolb'al. Unchee' unya' as xo'l u nuk'ich tz'ib' tza' utz atil u va'l nikub'anb'e tu u kuyolb'al tza', tuch' tachul 37. Unchee' aatz xo'l jank'al u nuk'ich tz'ib' tzutz atich ok ma'l u tz'ib' W. Unchee' as ilax teken xamtel tek tul as aatz u tz'ib' tzutz ye'xhkam nikub'anb'e echa' ti' u kuyolone' tu u kuyolb'al, ti' u kutz'ib'at majte. Echa' savoksa ma'l k'uchul sab'al, echa' tu tenam Naab'a ye'xhkam nib'anb'ele, tu Tx'aul ye'xhkam, tu tenam K'usal ye'xhkam majte. Unchee' unya' aas tek u jejleb'al yolb'al ichok tek ixe'al va'l u tz'ib' va'l tza' ni chixh ib'anb'ele untz'oj ye'xhkam. Unchee' ilax teken as ye'xhkam nib'anb'el u W. Unchee' alax tek tu q'u q'esalin tetz u kuyolb'al tu kunimla tenam as sajalpul u tz'ib' va'l tza'. Ech toke' ch'expul u tz'ib' W ti' ikaaka u V ti ch'exel ti' tan ye'xhkam nikub'anb'e. Unchee' aq'ax tek ka ma'l u k'ujb'ab' tzii tuch' tachul 18-2012, as latzi' nital va as ye' kan tek nib'anb'el va'l u tz'ib' W, pek a' tek nib'anb'el u W, utz a' tek va'l nikub'anb'e cheel utz tu jatva'l q'u tenam nib'anb'el ka echa' tu Naab'a, Tx'aul tuch' tu K'usal. Unchee' a' q'u tz'ib' q'u'l nikub'anb'e tza' tuch' tachul 37. Taxh tu', tan texhtu'. Uma'l u txumb'al nitaq' el u jejleb'al yolb'al K'uykumam Ixil.